Cunferenza di stampa di l'associu Cusì, pà prisintà i Stati Generali di a lingua corsa. Allora, prima di tuttu, v'emu à prisintà un pocu l'associu. L'associu Cusì hè un associu chì hè natu in Corti à l'università da parechji studianti, d'uttobre 2018, qualchì mesi fà, hè un associu di difesa di a lingua corsa chì vò adunisce à tutti quiddi chì parlani, voni parlà a so lingua, ch'eddi siani particulari, strutturi, associ, tuttu ciò chì vo vuleti, è fà campà a lingua corsa cù un'azzioni cuncreta. A prima sarà u 9 di farraghju quì in anfiteatru Landry in Corti, u dopu meziornu à parta da 2 ori, i Stati Generali di a lingua corsa, è u nostru amicu Francescu Guerrini chì v'hà da prisintà u prugramma. Grazie. Allora, dunque, per i Stati Generali di a lingua, dunque, simu partuti da u fattu, u fattu chì ci hè bisognu di fà a federazione d'un'impulsione nova à livellu di a lingua corsa. Dunque, difatti, per sti Stati Generali, emu sta visione, dunque, chì i particulari è tutta a sucetà civile deve fà parte d'un evenimentu grande, cum'è una federazione di tutte e lotte, di tutti i scopi, à l'ingiru di a lingua corsa. Dunque, difatti, dunque, emu da fà, dunque, sta federazione, dunque, quì in Corti u 9, dunque, cù un travagliu tamantu chì sarà di fà un almanaccu per 2019, è dunque sarà spartu u travagliu à 96 punti, à 96 punti sfarenti à livellu di a lingua, sucetali è tuttu ciò chì và in giru. V'aghju à lascià dunque cù Guy Fulani per u sviluppamentu di tutta a ghjurnata. Ti ringraziu. Allora, bonghjornu à tutti, aghju à prisentà u prugramma di i Stati Generali. Allora, 2 ori di dopu meziornu, durante u primu tempu à l'anfiteatru, una prisentazione precisa di u scopu di sti Stati Generali sarà fatta da i membri di l'associu Cusì. È lasceremu 5 minuti di parolla per omu per pudè lascià sprimesi tuttu u mondu. A priorità sarà data à i particulari, à l'associ, prima di l'eletti è i pulitichi. 3 ore, sei sale sò state privatizate da l'associ, da l'associu, scusate. Ogni gruppu di travagliu si spiazzerà in e sale è averà quasi 2 ore per riflette à azzione cuncrete per l'annu 2019 in cullaburazione cù altri cumpunenti. Un riferente è un secretariu di gruppu seranu numinati per dirige u dibattitu è rende contu di l'idee è azzione. 5 ore. Caffè è roba da manghjà seranu pruposte da l'associu Cusì, prima di vultà à l'anfiteatru. 5 ore è quartu. Ogni riferente di gruppu accumpagnatu di u so gruppu renderà contu di l'azzione previste, è i membri di Cusì crearanu un almanaccu per u 2019. 6 ore. Fine di i primi Stati Generali di a lingua corsa è cunferenza di stampa maiò incù i riferenti di gruppi è i vuluntarii per stampa. Lasciu a parolla à Luanghjù. Salutu à tutti. Allora eiu v'aghju à prisintà i gruppi di travagliu chì saranu creati è e pruposte fatte da l'associu Cusì è di i so partenarii, perchè simu stati aiutati da assai ghjente per prupone azzione cuncrete è suluzione cuncrete à u prublema di a lingua corsa, perchè hè vera chì diventa un prublema. Dunque, sei gruppi di travagliu saranu creati pà facilità e discursate è si spiazzeranu in sale di a Facultà di Dirittu di l'Università di Corsica, pà truvà suluzioni cuncrete è difatti custruisce un calendariu d'azzione, cum'ellu hà dettu Francè, pà l'annu civile di u 2019, micca solu l'annu universitariu, chì simu dinò impegnati in a vita di tutti i ghjorni. Dunque, u primu gruppu sarà u gruppu Cantu è Musica, si tratterà di a piazza di a lingua in u cantu è a musica. Dunque, a prima pruposta di l'associu sarà di creà metodi scritti è audiovisivi d'amparera di a musica è di strumenti in lingua corsa. Si pudarà dinò amparà a musica, un strumentu è u cantu in immersione, l'idea di Vandana Andreani. Fà per ogni gruppu o cantadore libri incù e parolle è l'accordi di e canzone, di e so canzone, cum'è u Ferretti, incù cunsigli à u principiu, à u principiu, scusate, pà a prununzia di u corsu. U secondu gruppu sarà l'amparera di a lingua, dunque si tratterà quì di tutte e manere d'amparà è di fà i prugressi in corsu à u livellu sucetale. Dunque, sarà u gruppu, pinsemu, u più maiò. Dunque, quì dinò emu abbastanza idee, cum'è a prima sarà di fà a raccolta di tuttu ciò chì permette d'amparà a lingua corsa, libri, audiovisivu, internet, dunque, essendu aiutati da e nove tecnulugie. Sviluppà i manuali sculari adattati à i tavuloni interattivi prisenti in e scole, chì si face di più in più. Sviluppà modi interattivi cum'è e-learning, una mappa, ma quantunque, pà a lingua corsa. Sviluppà i lessichi illustrati in parechji materie, cum'è a fisica, a fisiulugia animale è vegetale, a geulugia, a biulugia di l'acqua, u sport è e nove tecnulugie. Dunque, sugetti impurtanti, ma chì sò à u centru di scambi di a sucetà. Migliurà l'amparera di u corsu da u primariu à l'università. Difatti, creà un prugramma d'amparera lineare, facilitendu a prugrissione di i sculari, di i liceani è dopu di l'università. Rialzà u livellu di corsu ricercatu in i studii. Fà a leia trà tutti i strutturi d'amparera di a lingua corsa, sarà fatta quì cù i Stati Generali di a propia lingua. Fà in parechji lochi mediateche dedicate à l'opere in lingua corsa, i libri, i dischi, i filmi o altri ducumenti da fà cunnosce. Emu creatu un terzu gruppu chì si chjama Media è Internet. U riferente sarà Brandon Andreani, dopu i riferenti saranu numinati durante i Stati Generali. I media sò u mezu più maiò pà sente è vede a lingua corsa in a vita di tutti i ghjorni, ma Cusì pensa ch'ella si pò fà di più. A prima pruposta hè di valurizà l'emissione in lingua corsa, dunque l'emissione scientifiche, l'emissione culturale, spurtive, i ghjochi, i filmetti in giru à i detti, chì esistenu digià, è falli sempre di più. Creà, duppià in lingua corsa di filmi o filmetti, è cumincià à sviluppalli. Dunque, ci tocca à cuntinuà in stu sensu, perchè cumencia à esse fattu, è falli cunnosce in tutta a Corsica. Terza pruposta, messa in piazza d'attelli in giru à e nove tecnulugie in lingua corsa. Quì prupunaremu à u Fab Lab è à a so direttrice Vannina Bernard-Leoni di creà attelli cusì à u Palazzu Naziunale di Corti è d'altri Fab Lab, postu chì ci n'hè altrò chè in Corti. Un'altra idea, cum'è hè fatta pà Facebook, e rete suciali ponu esse in lingua corsa, pinsemu à Twitter, Instagram, Snapchat, Gmail, YouTube è Communiti dinò. Creà u più cuntinutu pussibule è di qualità in corsu nant'à internet. Più ci n'hè, più a ghjente face prugressi. Creà siti è rete suciali di media in corsu, quì rivene à un altru puntu di e rete suciali in lingua corsa dinò. Sviluppà un'andatura cutidiana di stampa scritta in lingua corsa. Ùn esiste micca abbastanza, in tutti i casi, hè u parè di l'associu Cusì. Un quartu gruppu, di u cummerciu, quì emu qualchì idea dinò, ma stemu à sente a ghjente, quì l'idea manca, noi andemu durante i Stati Generali, è semu quì ghjust'à puntu per raccoglie l'idee. Dunque, pà u cummerciu, fà una piazza à a lingua corsa in i cummerci è vultà à a lingua di u pane. Dunque, a prima idea saria d'aiutà i cummercianti à fà a so signaletica in lingua corsa, chì esistenu digià. Pudemu salutà à Stefanu Luciani, di Luciani Distribuzioni, chì face a so signaletica sana in lingua corsa, è dunque, accumpagnendu sta pusizione quì, di creà furmazione indrentu à l'imprese, in lingua corsa, per pudè facilità l'amparera di l'impiegati di a lingua corsa. Dopu, pà u cummerciu, emu pinsatu à creà è sviluppà e carte, dunque, di l'ustarie, di u risturante universitariu è tuttu, in lingua corsa. Quintu gruppu, cinemà, teatru è mondu artisticu. U mondu artisticu è culturale hè un settore impurtante di a sucetà corsa, chì t'hà a furtuna di pudè cuntà nant'à militanti à prò di a lingua è capaci di tramandà. L'idee nove ci parenu benvinute, ma n'avemu qualchì. Dunque, fà filmi in lingua corsa, creà un festival di u filmu, per esempiu, in lingua corsa, ma micca solamente di u filmu, di u teatru, di e serie, in lingua corsa, pà dà di più laziu à l'attori, direttori, realizatori è pruduttori di francà u passu di u cummerciale è utilizà sempre di più u corsu. Un'antra idea, creà piccule emissioni in corsu prima di i filmi in i cinemà, pà pudè sviluppà nant'à idee, nant'à detti, parolle, nant'à punti, prima di i filmi in i cinemà, postu chì, bè, a ghjente và assai numerosa à vede i filmi, è si pò dà appena u gustu di a lingua corsa à a ghjente chì ùn parla micca, è andà più luntanu in u parlà di corsu, perchè... ma cuntinuti grafichi da illustrà a lingua corsa, scritta o parlata, dimucratizà ogni generu di a litteratura corsa, è fà cunnosce a traduzzione è l'adattazione d'opere chì esiste digià, è fà i scritti. Dunque, a manu è a lingua, dunque, chì abbia in u so gruppu l'agricultura, l'artigianatu, a storia è a valurizazione di u patrimoniu. Dunque, u scopu quì saria di ricercà u vucabulariu anticu è tradiziunale chì si perde, ma dinò d'altre idee, ne manchemu appena quì. Dunque, a prima idea saria d'urganizà veghje in giru à a lingua corsa, annantu à tutte e tematiche, in i paesi, creà furmazione è stasgi d'immersione in lingua corsa, pà almenu i liceani è i studianti futuri agricultori, pinsemu à u liceu agriculu di Sartè è di u Borgu, è infine a signaletica in lingua corsa di i prudutti di l'agricultura è di l'artigianatu annantu à i marcati è in ogni locu. Eccu à pocu pressu tutte e pruposte di l'associu Cusì. V'aspittemu assai numerosi, in sti Stati Generali. Vulemu adunisce veramente tuttu l'inseme di a sucetà, in particulare l'associ, i cullettivi, u ritturatu, a Cullettività di Corsica, l'Università, tutte e cumpunente maiò chì s'impegnanu per a difesa di a lingua corsa è u so sviluppu. Si passarà, cum'ellu l'hà dettu Guy, u 9 di faraghju à l'Università di Corsica, à l'anfiteatru Landry, è v'aspittemu assai, assai, assai numerosi.